Би хадаа Яруунын аймагай Эгсэнгын дунда һургуулиин эхин классай багша Шойндонова Анжела Хажиднимаевна гээшэб. Өөрынгөө зохёоһон зохёол «Хайшан гэжэ буряад хэлэеэ хүгжөөхэбибди» гэһэн зохёолоо уншахам. Түрэл хэлэн, түрэһэн дайда хоёроо түби дээрэ хаанашье ябабал бү мартаял. Түмэн жэлдэ мүнхэ, түрэһэн эхэ эхитэй, улаан бургааһандал адли уян нугархай буряад хэлэеэ түүрээн магтан байхадам, түүхын хуудаһа ирагдаһаар түрэл буряад арадни түби дэлхэйн улаан номсоо тааруулагдан хосорхонь гээшэ гү? Алтан шаргал наран доро, хүрьһэтэ алтан дэлхэй дээрэ, бурхан багшын адистай, буян хэшэг элбэгтэй, аялга дуугаа дэлгэһэн, морин хуурай хүгжэм доро мүнхэ байг лэ түрэл һайхан хэлэмнай. Арад зомнай, һэргылыт, алдарта лама санаартан, этигэлтэ ноёд сайдууд, хонхо далгаараа наярган, хуули засагаа һэргылэн, Буряад уласаа һэргээел, буряад хэлэеэ хүгжөөел. Анха түрүүн эхэеэ түрүүжэ, «Алло» гэхэ утаһаа һэргылыт, наадан зугаа болгонхой, наадхуураа нарилыт. Сэсэрлигтэ ябаһан хүүгэдээ сэсэн һургаалда һургагты, ёһо заншалаа дэлгэжэ, ёһоорнь хүгжөөгыт. Һургуулиин богоһо алхаһан һурагшадаа анхаржа, буряад түрэлхи хэлэндэнь бултыень һургаял. Интернет соошье хадаа хөөрхэн, оо, үзэгшье, һүүтэй, удаан уу, хари зоной эрдэмтэдэй хабсаруулжа тааруулһан. Ухаатай бэлигтэй эрдэмтэднай бүхы үзэхэ хэшээлээ булад түүхынгөө хуудаһа ирахын аргагүй болгонхой. Хэшээлэйнгээ хуулиие хабсаруулангүй орхинхой. Ханын телевизорһээ ганса хэшээл ябуулха ажалтайгша, харин тэрэниинь хорёод, зон хараад ехэ баярлаха. Хаанаб теэд бүхы араднай, хоорондоо харилсаа болоод лэ хамаагүй, яахаб теэд. Саг сагтаа, сахилза хүхэдөө, иигээд лэ дүүрээ юрэдөө гэжэ байнгүй һэргылыт. Эхэ хэлэеэ бү алдаял, нүгэл шэбшэг бү хэел, сагаа алдан бү алхалаял, уян нугархай буряад хэлэеэ уянгатуулан хүгжөөел. Буряад хэлэмнай баян, буряад хэлэмнай зөөлэн, буряад хэлэмнай уянгатай, буряад хэлэмнай һайхан. Манай Буряад орондо 16 аймагууд буряад хэлэтэй. Тиигээд Агын тойрог, Эрхүүгэй аймаг баһал буряад хэлэтэй. Буряад хэлэмнай хуу нютаг нютагайнгаа диалект дээрэ хөөрэлдэдэг. Хориин, эхирэд-булгадай, алайр-түнхэнэй, баргажанай, сонгоол, сартуул, иимэ диалектнүүд. Буряад хэлэнэймнай литературна хэлэн хори хэлэн болоно. Бүхы манай мэдээжэ уран зохёолшод Даширабдан Батожабай, Хоца Намсараев, Мэлс Самбуев, Лопсон Тапхаев, Цырен-Дулма Дондогой гэхэ мэтэ олон уран зохёолшод хори хэлэн дээрэ бэшэдэг байһан. Мүнөө болоходо ажал ябуулагдана, нютаг бүхэнэй арад зон үндэһэн хэлэнэйнгээ диалектээр бэшэжэ, хөөрэлдэжэ һурахыень. Энэмнай буруушье бэшэ. Хэлэндэ орохоһоо хойшо эжы баабайнгаа хэлэһэн хэлэн дээрэ һурана. Эгээл түрүүн Улаан-Үдэ хотомнай бии болоһонһоо хойшо буряад хэлэеэ ехээр дэлгэрүүлээгүй. Ехэнхи байһан арад зон Улаан-Үдэдэ ород зонууд байгаа. Тиигээд аймаг бүхэнэй зон өөрынгөө диалект дээрэ дуугархадань, ойлголсоогүй. Шада яда ород хэлээр ойлголсоһоор буряадаараа хөөрэлдэнгүй, ородоор лэ хөөрэлдэжэ, түрэл хэлэеэ мартан алдагдаа гэхэдэ болохо.